Good morning, tanurtem, nenok ajak junga alitsü ta yimlar. Tanü nenok den Power of Prayer, sarasadem tashi indang tatsüka lemsatepner. Ni lockdown mapang to shiranga liasü, aser pandemic mapang ka asünung ni hospital-i mona liasü. Saka Tsüngrem dang ni sarasadem aser pai ni tajungba kümdaktsü. Anungji asenoki angateter Tsüngrem dang sarasadembaji amajok masü. Anungji tanurtem nenok ajak dang yadang shiner, teti mapang ajak nung asenoki sarasademtsü kanga dang nüngdaka lir. Yagi Philippi 4:6 nung agi yamai azünger. Kecha nunga temulung tatema, saka ajak nung sarasademba aser mepishiba aser tenüngsang agi nenoki mepishiba Tsüngrem nem metetdakjang. Sarasademdi, tamasa nenok ajak taka yamai sang, tenük shibangang, ni sarasademdi. O Kibur taküm Tsüngrem, iba mapang tajung tulu asoshi, onoki nenang tenüngsang tulu maneni agütsür. Tanurtem koi nangka yongyasüta na külemtsüba mena lir, jaka balala nung Kibur taküm Tsüngrem maneni onok mulungjang, nai lapokjang, parnok nang tangatetba tanela nai moajang. Iba sentong ajanga tanurtem tangazükba ngutettsü, aser ne temeim tulu tali jangjatsü, Kibur taküm Tsüngrem maneni nai len aniang mano. Ano Kibur taküm Tsüngrem tang nungi tenzüker sentong ajak akiyonga aodang, ne sentsüwangshi ne taoji tulu agidang len aniang mano ta, nenang tenüngsang tulu maneni agütsü sarasademer saka tetioba, item ajak nung nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngrem chirtem khuret lir ma, Yisu dangi bener arung ma. Pai nüjiba agütsütsü, pa dangi tanüsa aseni meyipdi. Yisu taoji koda tulu lir, pa meyiminang tesüngmangtsüka, pai asen menen aben pai ni kümzük. Nisung ajak pa amanga, ne timtem pa dangi benang ma. Pai aneptsü, pai süngzüktsü, tepela tanela mushi ya agütsü. Yisu taoji koda tulu lir, pa meyiminang tesüngmangtsüka, pai asen menen aben pai ni kümzük. Tsüngrem chirtem khuret lir ma, Yisu dangi bener arung ma. Pai nüjiba agütsütsü, pa dangi tanüsa aseni meyipdi. Yisu taoji koda tulu lir, pa meyiminang tesüngmangtsüka, pai asen menen aben pai ni kümzük. Good morning, tanurtem. Iba anepdang tajung Child Devotion nung shinoksa tena lir, nenok ajak dang tamasa ozü kibong aser Christian Education Ministry Sempettem Fellowship ajanga Yisu temeim salem lemsateper. Mezüng August anogo, anogo tasen, aser ita tasen, aser asen aortem asoshi Tsüngrem mung amungba anogo. Asenok nem Tsüngremi moatsü nung maneni pa tenüng asangar. Ajak dang ano maneni Tsüngrem mung salem lemsateper. Sunday school aliasübo, tanep ya sentong tajung aika renemer akila. Saka tensa majungba ajanga asenok sentong aika tajung makiteter. Saka tanurtem, yakta asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem külemtettsüsa asenok ajaki maneni sarasademtsü mepishir. Ni tanep asenok den Laishiba nung aliba otsü ka ajanga Tsüngrem o lemsatepner. Aser ibaji Tejen Lai nungi David otsü, taküm otsü ajanga ayongzüker. Asenoki Ao oshi nung David ya Dawid ta ajar, aser English nung asenoki David ta amshir. Anungji ni tanep anapongla külemi amshitsü anungji meratatsü mepishir. David ya shiba ta asenoki nenok dang tesayurtemi asüngdangra, yakta dang David ya Israel chuba ta asenoki aji answer agütsütsü. Aser kodang nai David otsü to angashir, aser nai kechi bilemer iba otsü angashidang ta süra mangla asenoki yakta dang Davidi Goliath tepsetba otsü to asenoki asenok nükla dangi arur. Saka ni tanep asenok den David Israel chuba makümdang aser pai Goliath den meraradang pa kechi taküm, pa kechi asangur, koma asangur ka liasü, aser pa dak kechi sempet liasü, ni itemji tatsük agi rasa nenok dangi ayongzükner. Mezüng Samuel 16:18 ji ni yamai azünger. Ajiang, ni Bethlehem nunger Yesi jabaso ka, kongki atemtsü tesangra nisung ka nguogo. Aser pa tashi tulu, tasütait, aser raraba nisung, mapa nung tetangshi, aser takinütsü nisung, aser Kibuba pa den lir. Yamaji Tsüngrem o nung zülua lir. Ni iba passage nungi asenok tanurtem nenok ajak dang iba o ajanga ayongzükner. Mezüngbuba nung iba lai taren nung ashibaji, David ya Bethlehem nunger liasü ta asenoki angazüker. Aser anabuba nung pa ya Yesir jabaso tanubusang number tibuba ta laishiba nung zülua lir. Aser asembuba nung pa ya kongki atemtsü tesangra. He was so skillful. Pa kongki atemtsüji pa kanga dang tesangra nisung ka liasü ta iba lai o nung ashir. Anungji asenoki Mezüng Samuel 16:23 nung kodang asenoki reprangdir. Mezüng Samuel 16:23 nung yamai shia lir. Aser kodang temenen tanela Tsüngrem nungi Saul mataki aru, Dawidi kongki bena aru, aser pa ket agi atem, anungji Saul süngzüka aküm aser junga liasü, aser temenen tanela pa nungi pila ta iba lai o nung shia lir. Anungji David ya pai kongkiji atemba dang masü saka pai kanga asüngteta, pai bendanga kongkiji atemba ajanga temenen tanela tashi pai aritoktet ta iba lai o nung shia lir. Anungji Tsüngremi pa nem agütsüba sempet ka koba kongki atemtsü sempet agütsü. Pai iba sempetji, pai practice kidang, pai iba kongkiji metem shiramangla pai metemtet liasü. Saka pai kanga meranga, kongkija kanga meranga atem. Aser pai pa mulungjang ajak nungi pai bendanga agüja, iba atemba ajanga temenen tanela tashi pai aritoktetba sempet pa dak liasü ta asenoki iba lai o nung asenoki angur. Number ana nung yamaji, pai meranga angazükba aser pushiba ajanga yamaji kongki kanga tajung, kanga junga pai tempetetba pa nübu ka liasü ta asenoki angur. Number pezü pungu nung, laishiba nung yamai shia lir, pa tashi tulu, tasütait, aser raraba nisung ka liasü ta iba lai o nung pa metentsür. Anungji pa koma metener ta süra mangla, Mezüng Samuel 17:34 aser 35 nung yamai zülua lir. Mezüng Samuel 17:34 nungi 35 yamai shia lir. Dawidi Saul dang ashi, ne tenzükeri pa tebur san anek, aser kodang mulu süngzü ka mesüra shirem ka arua san telok nungi san bener ao, ni iba sülen ao, pa tepset, aser pa tepang nungi aji kümzük, kodang pai ni anema nokdak, ni pa pangsemo nung am, aser pa dak züklokja pa tepset ta iba lai o nung ashir. Anungji, iba lai nung ashiba amaji, pa tashi tulu liasü, aser pa tasütait liasü, aser pa raraba nisung ka ta asenoki iba nungji angazüker. Anungji David ya sanüker tajung ka liasü. Par tebur san pai nüka alidang, mulu süngzü liontem arur, aser shiremtem, beartem arua agi, par san, pai mesüba santem aji ngur benaodang, Dawidi aria item shirurtem, mulu süngzü aser shiremtemji pai oa tepseta item santemji kümzükba angur. Anungji iba lai o nung ashir, pa rara nisung ka anungji shidakba, pai item shirur nungi kümzükba ajanga, paji rara tajung ka ta asenoki angazüker. Aser tasütait, metsübui pai item shirurtem denji rar, anungji pa tasütait asangur ka liasü. Aser tashi tulu, anungji pa tashi aitba ajangaji, pai meranga inyakba ajanga pa tashi temang nung, pa tashi ita liba ajangaji, pai item shirurtemji pai tepsetet. Anungji David ya sanüker tajung ka, aser pa raraba nisung tajung ka liasü. Mapa nung tetangshi, aser takinetsü asangur ka liasü ta asenoki number pungububa nung asenoki angazüker. Aser ibaji kechi, mapa nung tetangshi, aser takinetsü asangur ka liasü ta sübaji, asenoki paji pa yimya nung, pa ajemaluba taküm ka liasü ta asenoki angateter. Aser pai tashi angaba, tsürabur dang pai tashi angaba. Aser pa nem mapa nungloktsübaji, pai tesüngmangtsü junga, aser kanga yakyaka, pai inyakba taküm ka liasü ta iba lai o nung asenoki angateter. Anungji pa ajemaluba taküm, ajemaluba ajanga nüburtemi pa sapur, tsüraburtemi pa meimer, par metemertemi pa meimer, aser par chuba ya, Saul chuba tashi agi pa meimtsüsa, pa dak iba character ji liasü ta asenoki iba lai o nung angateter. Number trokbuba nung, kanga dang tongtibangbaji Kibuba pa den liasü ta iba o nung zülua lir. Anungji David ya pa lanua nungi Tsüngrem den jajaba taküm ka liasü ta asenoki iba lai o nung asenoki angateter. Anungji Tsüngrem pa den aliba ajanga, pa takümji Tsüngremi tilaba nungi, sanüker ka taküm nungi, pa chuba tashi Tsüngremi pa mendaktsü. Anungji David taküm nungi asenoki kechi angazüker ta asenoki tanap, iba nung asenoki shisadangrar bangla, mezüngbuba nung asenoki pa dak nungi angazükbaji pa tashi angaba taküm ka liasü ta asenoki angazüker. Anabuba nung pai meranga inyakba taküm ka liasü. Pa ya meranga, kanga meranga inyakba taküm ka liasü ta asenoki angazüker. Asembuba nung, ochi nung noktakba taküm ka liasü ta asenoki angazükdi. Number pezübuba nung, tensa kechi arua ka, aser tatem tashi arema jajatetba taküm ka liasü ta asenoki angazükdi. Pungububa nung, pa ajemaluba taküm ka liasü ta asenoki angazüker. Number trokbuba nung, bendanga agütsüba taküm ka ta asenoki angazükdi. Number tenetbuba nung, Tsüngrem den jajaba taküm ka liasü ta asenoki angazüker. Anungji, David, pa Israel chuba makümdang, aser pa Goliath den pa meraradang, pa item, pa lanua item sempettemji, aser item charactertemji, pa taküm nung liasü. Anungji tanap, yangi asenok tanurtem, nenok dang ayongzük nembaji, na koba charactertemsa, David dak aliba charactertem, aser pa dak aliba sempettem, na koba nung tena lir, ibaji ni asüngdanger. Anungji, pa ama tashi anga, tsürabur den tashi angaba, aser ni neti nungertem, mesüra noko nungertem, tesayurtemi ashidang tashi angaba item sempettemji, nedak melira mangla, tanap nungi asenoki tenzükdi. Tashi angadi, tsüraburtem dang asenoki tashi angadi, tesayurtem dang asenoki tashi angadi. Number anabuba nung meranga inyakba nübu ka liasü. Anungji, na lesson azüngdang, nai online class agidang, nai koma meranga class nung amener. Mesüra mangla, tang nai lesson koma nai meranga pushir, ibaji kanga dang tongtibang lir. Nai anogo nung kunda ka pushira mangla, kunda ana, kunda semdang ka pushira mangla, ano iba denji metenoka, tang nungi tenzüka, David amaji nai meranga lesson pushitsü. Aser kidang nung, tsüraburi agütsüba mapatem meranga asenoki inyakdi. Aji süra mangla, David ama pa, par mapang nung pa chuba aküm, saka asenok mapang nung, ne mapang nung na tulur akümtsü, aser na tesayur tajung akümtsü, mesüra mangla nai kechi bilemer ibaji tongtetba taküm ka asütsü ta ayongzüker. Number asembuba nung, ochi nung noktakba taküm ta shia lir. Anungji, ner metemertemi mapa tamajung ka inyaknung, ibaji nembanga mayutsüla. Mesüra mangla neti nunger, nunu nungertemi, mesüra mangla tsüraburi, Tsüngremi ashiba shitak minyak prang mangla, nai ibaji noktaker, oja oba ajibo taya melenshidi arung ta. Mesüra mangla oti oya, ogo, item otemji aji shitak masü, itemji melenshitsüla ta, ochi nung nai noktakang ta laishiba nung shia lir. Anungji, item otemji asenoki, asenoki ochi nung noktaker bangla, na ochi shir taküm ka asütsü ta, iba o nung asenoki angazükdi. Number pezübuba nung, tensa kechi arua ka, tatem tashi arema jajatetba taküm ka südi ta David otsü ajanga ashir. Anungji, ashiko, na shiranger asütsü akok. Mesüra bangla, netsü, nebu, shirang yipte nung alitsü akok. Mesüra bangla neti nunger, mesüra bangla nunu nunger, shiranga alitsü akok. Anungji, nai item shirangba angudang, na temulung raksar. Mesüra bangla, nai jashir, nai inyaknüba do minyakteter. Anungji itemji, koma nai overcome asütsü, Tsüngrem dang shidi, na Tsüngrem dang sarasademdi. Aser tatem tashi, asenoki kechi tensa aroka, Dawidi jajatetba amaji asenoki jajatsü merangdi ta iba o nungjagi ayongzüker. Aser number punguba nung ajemaluba taküm, tila kümba taküm. Anungji, asenoki asenok taküm nunga tsüraburi o ashidang, asenoki ola matoki angatsüji kanga dang tongtibang lir. Anungji, alima nung tsürabur oja obaji Tsüngrem sülenbo, alima nung tenüki anguba Tsüngremji ner tsüraburtem lir. Anungji, ajemalua, ner tsüraburi kechi o ashir, melangzüidang, ajema ajema angatsüba iba o jagi ashir. Number trok puma nung bendanga agütsüba. Bendanga agütsüba ta süra bangla, kodang asenoki ibaji, asenok taküm nung, asenoki ibaji reflect süra bangla, bendanga agütsübaji. Nai lesson azüngdang, nai temulungjang ajak agi iba lesson ji rangloker azüng nungbo, iba jagi nai lesson ji kera koka toker. Yamaji asenok takümtema Tsüngrem nem asenoki bendanga agütsüra mangla, Yisu den, Tsüngrem den jajatba taküm ka ta asenoki angateter. Anungji ne taküm, kü taküm bendanga, Tsüngrem nem bendanga agüjang ta ashiba amaji, asenoki asenok takümtem bendanga agütsüdi. Tatemsa Tsüngrem den jajatetba taküm ta shia lir na. Anungji, yangi tanurtem, tanep sürbai nenok dang asüngdang nübaji, nenok taküma Tsüngrem den koma jajatar. Yaküm nungi asenok Sunday school makiteter, child devotion nung asenok makiteter. Saka item küma na tsüngda nung, na Tsüngrem den Sunday school-i akidang aoba, Tsüngrem o angazükba to, nai item to benshir mabenshir. Aser item Tsüngrem otem to, Tsüngremi nenem apoktsüba otem to, koma nai benshir, ibaji kanga dang tongtibang lir. Anungji, nai item o to, nai angazük, nai angateta lir, saka mabenshir amangla, na Tsüngrem den jajar nisung ka masü. Tsüngrem den jajaba nisung ka masü ta asenoki angateter. Anungji, tanep, ni nenok ajak dang ayongzüktemaji, Tsüngrem bushitsüji kanga dang tongtibang, Tsüngrem den jajatsüji kanga dang tongtibang lir. Anungji, David-i koma Tsüngrem den jaja, asenoka tanep nungi tenzüker külen, asenok ajak, asenok tanurtem dang masü saka tesayurtema koika, asenoki tanurtem dang sayudagi, asenoka Tsüngrem den jajatsü, Tsüngrem shisatsü nung tanurtem asenoki aniteti ni ta iba o ajanga ayongzüker. Ni tatemsa asenok ajak asoshi ni sarasademtsü aser iba ya tatembang asütsü. Ni sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, nai iba temeshi amungnü nai onok ajak moatsüogo, nenem tenüngsang agütsür. Iba child devotion sentong nung, sentep nung, tanurtem, tesayurtem, tsüraburtem koika tendaki, nai parnok ajak maneni moajang. David otsü nungi koba David dak aliba sempettem, aser David dak nai agütsüba sempettem, koba temsa angazükogo. Item sempettem nai onok nisung shia nem agüja lir. Aser nai yimya balala agi nai onok takümtem amshir. O kodaker Tsüngrem, tanep onoki David ama ajemalutsü, David ama meranga inyakba taküm ka asütsü. Aser kechi tensa arudir aroka, item tensatem jajatetba, ajatetta otetba taküm ka sütettsüsa, nai onok takümtem maneni moajang. O kodaker Tsüngrem, tanep na melira mangla onok takümtem ama jokdang lir ta, oba David otsü ajanga angazüker anungji, onoki ne den jajaba taküm ka sütettsüsa, nai onok ajak moajang ni ta, Yisu tenüng nung onok taküm mapang ajak bendanga yutsür. Taruba tubar na ano külemi longjema nenem ano tenüngsang agütsütettsüsa, ne o oba onoki angashitsüsa nung onok ajak nem moajang ni ta, Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulung sangma. Amen.